Гьайни элес йишда яхъ вухьа Аттални хивейхъа. Яхъ хылийба вухьейб, сафар рагьатна вухьа. Яхъбишис районе кьимат гьолена. Илякки югда вод, шас кьабыл хьайн. Ижбагьаимишис жанана сагъвалла. Гьаштема яхъ Азербайжанни Дагъыстанни жабсарейхъаме аляв авуб. Амма Аттални хивейхъа яхъ алхъившу дешуб. Мани сураке хивни жамаат хаб зигара авуд. Мана яхъ девхьайхъа гора, чикасана дагъамивалбы водуд. Хеппа жигьилер хивенче авайкӀан, яхъ девхьайхъа гора, четинивалла вухьайке. Аттални оӀгийле хивейхъаме ши ивийкар ылхъепчӀу. Дуьззиба 2 саат гьаъу ылхъепчӀес. Хивейхъа ылхъепчӀуйнгъа шас къызахийн, хивын жамаат гужнаба окӀ гьаъа. Ши хивейхъа гьапкӀуйм окӀ саани вахтал. Манчис саӀъулле суал гьиву жамаатылхъа, Аттални хивейни яшайишни гьакӀе. Къийна ши Аттални хивей вобунбы, гибгъылна окӀна вахт, окӀ саа, шале гъоже майна. Муштаб дайи, сагъулла калима, окӀ нехьрбы гьаъа гибгъыл вушта. Нехьрбы манчина четинивалла алхъивши. Четинивалла илекки, гьашу хыдыл гьамахтудун. Гьайна ши саана йигъни вузасда окӀ, саана гьайни са вузе, сура вузе. Дишке, мани йигъыли-йигъна ина нишил гёгъан йиз, октябрни суралхъе инахъа гёгъан йиз, табат майилхъаме яхъбы дешин нормальныда, екӀат дешин, окӀуб дешда, де шола гъежан машинни яхъ нахбе, нахъаме хъабы. Гьайна шахъад, в данный момент гьайна сидавъэ, ишин мал гьуважесда шасда ход дешда ина. Ина чанкъуса иш вобна, кьонкъус вобна иш, хьебынкъус вобна, амма ёкьуре, хьоре эсда ина гийар деш, жаванашкъа гъамышеке гъуманче. Няъас, ишбы дехьайке. Ина водон, начальная школа водон хиве. Медпункт, фельдшерский пункт. Сайд водон библиотека. Гьар нише водон са-кьолле штат водон. Авхуйм жаванар бикирба хивар жо хьайнбы. Вале ацӀам, мана жининаб, уже махахнаб. Гьале яхъбы шемишхъа условиябы вод. Шахъа ман условиябы деш. Шола гъежама, гьама чил Аллагь. Са саатнай сурана ылхъепчӀи майна хат. Са саатнай сурана шу гьала жаванба. Сабы эйгьема, шавайна шина хьинне мыс кьилба, яшлыбы, уже кьилба бижома, бому, 2-3 саати пана вахт вукена. Ишин бикирда гьаман гъудчи са саатна сурана хъарна вахт. Гьаман ишин продукты, хоӀ, писюк, шакар, биринж, сапӀын. Жамани бензокосайхъан бензин. Бикирда шас гьашинче доставить аъасынхъа аде. Мебна чара дешда. Зы мед ноцӀат увгьайн гьаштет эн, гьайн ючӀни вузасын кар водон гьаъа малыс, дишке, шахъа ходжаб дешда. Менчикан заниматься вухье, шахъа ина гьамана кьолле-хьебылле штат водон. Вале яхъбыд гъежема махадыл, вале илекке. Къийна буквально кьолле-хьибыл йигъна ишыгъбы ихьа деш, токбы деш. Вале ацӀахьес, связаться вухьа деш. Мавлуддинее хабар гьавъу ихьес вас. Связаться вухьес ваха деш, гьаман ишыгъбы ишда гьакӀе илекке, гьажа харабха, ахыр гьайна бирмиш гьавъу гьапкӀын, жаванар гьапкӀын гьамеъет хъаъин ишин ишыгъбы. Ишин жига лап дагъамын жига водун. Чил Аллагь, ина геб молодёжь гийар деш. Нехуний амма хив гьуважинакий, хив, хивар хьинне ахвас ихьаймкий, сыкӀылин шас гьукуматни сурале кумагыд гьувункий, яхъни гьакӀе, связни гьакӀе, нишни гьакӀе, йигъни гьакӀе ве иян хьинне ишыгъни гьакӀе, гьаманма ихье, меб Аллагь, иншаллагь, мана хив хараб даъас ве ич дагъылмыш даъас ве. Дагъамда, гьайна арц кьешин инсанар, яхъ деш, кьуд жо деш, связь бабатда ве иян хьинне ишыгъ деш, шахъа газ деш, условие деш, хиве дагъамда, кьуьдмуни гьакӀе инсанар кьыл хъепхьа абкӀыним, ишбы деш, шинаб гьаманчихъа гора зынар кьас хъийхьа гьашта. Хошана тикпа. Зас дер гьайна гудмиш ихьес дехьава. АбкӀыни шенче ша гьайнахъа нишис абайи деш. СыкӀылба ейлагъес гугьарбышис кумагбы гьаъас, къавжес, къавхьес. Имана четинивалла вухьейб, иман дагъамивалбы хъадейд жамаатылхъа, Аттални хиве гьаммаше вухьайнбы экӀын етер, дирин едар. Мани дагъамивалбишхъа илдяккы яшайиш ыккийн, миллетин адаб, адат гьиважин. Мани Аттални хиве экӀни едаршини араӀл са Назла адий ворна. Мангъуни гьакӀе гьайни элесин йишин телеверлиш водон. Ай, жан, хабарбы. Машаллагь, шукур. Машаллагь, шукур Аллагь. Машаллагь. Хеб баракаллагь. Аттални. Машаллагь, Аллагь кумаг. Яваш-явашба ылхъепчӀи. ГьичӀ дагъамба шу алхъебчӀи. Яваш. Дагъам алхъебчӀи. Гьайна инсанашта хав ворна. Гьайна хъана асяк деш, марз хъивачӀи хъана. Мана гьаъас. Къийнийн йишин эйле гьайни элесин телеверлиш водун Аттални хивеб Назла адикусана, хъидгъын гьаъас, гаф чешаъас, нахбына женгъун яшайиш ыхьа, нахбына дагъамивалла, четинивалла къавжу, нахбы женче ушахар чӀакӀы хъавъу. Назла адий, айнаги орубом мажакусана жан, худулар, духбы, йишбы, невабы. Гьашты шале эсын, Назла адий, нена ежена сос, нема ежен йишбы. Мана ворна йизда кӀинна сос. Ман водун йизын нева. Ин ворна йизда йиш. Иныд йизын нева. Шен кӀилен де нева водун, кьасин кьунуд водун шен. Кьасин кьунуд водун. Гьоъо, гьоъо. Мана дих ворна, шенар худул ворна. Духайн до гьижон? Мугьаммад. Шенкъунуд Мугьаммад Расул. Инкъунуд Расул. Шенгъын Мадина, ингъын Азизе, Макка, ингъын Азизе, инар Расул. Инар Назлым къари, мана Мугьаммад, шенар Расул. КӀынна дих закӀор ворна. Машаллагь, лап разир ворна, лап югбаб иляка вобынбы, шена мерна хьинне ман шенма гьаъа дешудумма. Лап зас уккан ихьор, мугъаятаке вобынбы. Мангъун кулфат гьале шавухъа жад ихьес деш, ма йизын хьиннен, гьамамен кулфатбы, гьамаме зы гьавъуна загьмат жокӀле вацӀа вухьа, манмише гьале закӀле увгьий деш гьайныд кар гьаъа дешва. Гьале акьваъ леп кӀилин кулфатбы дешва. Гьайни тарихе мангъун кулфатбы дюнйел ихьес деш. Дак, дак ыкхажар деш. Ирра беш гейнан къажар дак аркӀынна торпагъ шурбайхъа. Хьулелле ушагъына ахашын. Шеммишхъа, шахъа хьебийре ичий, кьойре чочухъа. Еде, дек ба чӀакӀ. Еде, дек ба чӀакӀ хъавъу. Зынад ихьайна, ман де шува эена, етим. Ыккийн къалхузбишехъа, гьама жана кенад, гьичжуд хелан-къелан дехьа, манчер къарна. Къара гьаман кӀиражар эвлемиш хьейъ ина. Ин гьаштийм хьинне гъу къахьий гьелана дишя дештер. Гьамахуд сад хьулоппы гьийвана. Гьаште гьамане шува эена аврамий валимбе йкарал нимма нахуд ма маммен кулфатва выкка. Ин гьаштийм хьинне памперсбы деш ихьа, палтар деш ихьа, гьичжуд ихьа деш. Илекки. Адамий шавна, шавна дихне. Шавна дихне? Ахмадна дих. Абдурахман. Гьоъо, Саив Абдурахман. Саив Абдурахман. Гьоъо, гьоъо. Жона дих. Гьоъо, жона дих. Херна къорес та хибрис. Воржар гьамана са дих. Са дих ыхьа? Гьоъо, ыхьаджар гьамана са дих ыхьа. Гьоъо, къойре вухьа деш. Гьоъо, эмисер вухьайнбы. Гьамана жона дакир экре жар хъикӀуна, гьамана, гьамана беш кӀынанкъажар дак хъикӀуна. Давъа зы йихьайни сен чӀававхьа вод хьи давъа. Гьаман йихьайни сен чӀавав. Йихьайни сен давъа чӀававхьа. Гойне гьайни асугъора шабаника гьасаба анга эйи, йигъале йихьыле сен узакъа. Шахъа ючӀулле ичий ворна, хьебийре гаде. ЮчӀуйре ичи? Гьоъо, ючӀуйре. Хьебийре гаде. Гьоъо, хьебийре гаде. Гыргыба эвлемиш авъу? Гыргын, са ворна эвлемиш айъас. Са арху эвлемиш айъас, са ичи. Гьоъо. Мана са арху ворна, мер ворна. Ман сама эвлемиш авъу, гьамахуб. Гьамана пешекар ыхьа, эрамана чархена багъа итма аъас вахаджа хинки чархбыква икун карбы ыхьа. Гьама Астархана павуна, Азербайджана павуна, калхозер ыхьана, хусул сивалджад бинебы ыхьайнбы, гьама хусултер ыхьана. Гьоъо, гьаманчиква сана гойне даварар тайсар ыхьа деш. КӀоцӀал даварыле гьихъана иджаза ыхьа деш. Иджаза ыхьа деш. Гьамане нишиква ыхьа, даварыква пеше, чобанваллыква. Гьале гьаман вакӀле зы увгьийн бригадир ыхьа, гьаман бригадирааше алкуду буюк дот отхьан. Гьаман гнизи къеджес. Кар ыккан деш. Гьоъо. Гьайыхъа мыссыраний деш, кулфат мыссыбаний деш. Машаллагь, гьамахуб гудум чави. Гойне гьамани бригадираашиле дешин отхьуний илёдгъу югда. Эн херна йиш цӀеррина эвлемиш айъы, гойне манини адамийна къазаныш кама абчӀу. Гьоъо. Гьаман гьукматна пыл мана? Деш, деш. 4 манатый хъоолесда гьамане кулфатыс дена кар. Ушахаршин манат? Ушахаршин манатбы, 4 манатый хъооле? 4 манат гыргынкъусде, дешхье гьарункъусде? Гьаман хеттеш. Гыргынкъус гьамана са 4 манат вуджеъ хъувуй. Вушунки ман рубылар хьи деш. Ушахаршин пыл. Гьоъо, гьоъо, гьоъо. Гьамана 4 рубыл. Гьаман ики валлагь гьелле. Кулфат хаа джегьил сос йихьа, вуша хаана заифа джегьил. Ушахаршиква ишбы, калхозус гьаъы ишбы. Ши калхозус иш гьавъу, беле баругбыджад аляъийнбы. Мама, гьиджоо ишбыний? Хайбы аляъа, фермабы аляъа. Гьамане фегьлевалла гьавъу. ОкӀ гьавъу, тон окӀан никка арабыква гьеле. Ман тон окӀан, яхшы, ман нишисдий? Гьиджоо окӀан? Калхозус, чавра вухьаджадий? Бир мишан калхозус. Гьоъо, гьоъо. Чавра гьайна? Гьоъо, чавра гьайна ыхьа, фермабы ыхьа. Фермабы калхозун? Гьоъо. Гьама ыхьа фермеехъа йыкканан ики, чаврахъа илякка. Чике гьелен деш, хъелен деш. Мана калхозун гибий тон? Гьоъо, гьоъо, тон. Гьашенчу алкъани гач авуз хейдин кабавудун. Гьашенчу хьобле гьиланий йикьал окошан. Ман борджика. Мана йокна норма. Хъидевчу, хъидеви гьидави. Да окӀанан шахъоб хьи окӀас. Алхъыбчы алаба. Алхъыбчы, мана окӀанан окӀас. Гьукматын норма. Гьоъо, гьоъо, гьоъо. Валлагь бак. Гьамана халкьы тон окӀан, гьоъо, вас инамыша хьи гьаштим. Текба едар адамийшин кумаг. Adamı işin kumag. Deş, deş, deş. Mamma işlemiş çata adeşiy. Sacu yedaş. Ho'o, ho'o, mani arabı ko yok, ho, hamani qalike o ko. Be. Amma gırgına iş, amma şol yedaş. Gına şal. Daha şeni cineyni ögil ospışe çalabı adı güney hamaxüd kulfatıs qıcı. En çehiyna ıxhadeş, ıxhaymı tatsır. Ospu gyöxhanas, çalagan, ho, çadayla yıkar. Hana gırgına. Gırgın hamana, ho. Tamamni os qavha. Peştee tamamni iki. Ho. Hidyco dehe. Şi peştee kapı çağır. Şusuna piçalı gyöxhanı. Ok buşun qışılıqı girde şol. Ho, ho, ho. Man çalgın. Takım mı, o to taxılbı? Vallah, çal hicobı tı'im. Hem de şen qaşe bir şey, kulebı şey şala qabına sik'lena sik'ılva, hayna xhıb k'ıliyna. Ona uçtan o ki şey qalqına. Hudut qalxız taxıl. Ho. Taxıl. Be vallah, hem qiyamatıy ki hamman o gelen çırak bu qıyşala. Sana bir kulfatbı, kulfat. Bes şu haman o qala, şu haman bu qıyşal, hem de qıqan şun kulfatbı. Kulfatbı ama geç qekka ama, beş gene. Ho. Abaydı destaqa, şkolee deş. Xeyib Kur'an'ı ala abayri qadesaqa. Tek bana. Be, ho, ho, hamman men kulfatbı sotik qavim. Çoy bu alet şu haman. Ho'o, ho'o, hem de, vallah, şalabı qayli gibe. Bir gadir adamı ixhiy iykar, eyhe de hokka. Hapk'ıne huay kancı şeyini iş tarafa asmayacak. Maktab balinsa uşaxar maktabee. Deş, uşaxar ç'ak'ın qepxale qiyğa maktab четвёртый класс qıma ıxhan, çile qiyğa yicıd ıxha de, cine q'uvayka Mişleşqa apk'ıniyma gadebı. Cine qıma apk'ıniyma gadebı coyib. Hale içer tay qazı, Rutul qap ötüm çavayma. Zak'on ha'a de, şaqı garyan qayq ötüm çavu. Be. İş rokmat. Qas. Bir borc rokmat. Ho, ho. Mana işin aslanamı pamayır otul. Haman ki zaman içeri ötüm. Ma qop xeyib qarı, vallah, qaba. G'elil elə ınkar deş. Hamani qilek pasana. Narmne evi yıkır. Rol qordun. Ama hama hudde hamani g'elil qahaşen, hanke cat tursuq. Çekmabı. Çekmabı. Bes zaynı qazal barçuqa. Nentıni çekma deşcad. Çile qiyğa haman hamman tursbu, tursbu ala. Qiyğa haman rızar haman qalışayrat qıyıydı. Haman miki ali kulfat borçum çağa maktabeeqa. Muq'al, vallah, muq'al. Nençene qalxada? Ts'əxeençe qadıyn, Mişleşed qadıyn. Vallah, Ts'əxeençe qadıyn. Hayınmı Ts'əxeençe qadın. Hayınçımı Ts'əxeençe qadın. Vay, edi bir ağırar dıkka. Haşde mişis ya, hayıngan guç çinen osmu gaydıkın. Vay, muq'al, qayıb qala. Haşde gadebı çalageeni şee, cerge kumagısa. İçeeşin işbı, çıx hivxan hani içeeşe. İçeeşe ok'up avuna, karbıd qexıymı, xurcunmı vayxha ha'a, çulyar vayxha ha'a, cecimmı vayxha ha'a, gyababı hı'iymı. İçeeşe, maşallah, lap uftanda hı'iymı, hayın əxdəcıd xettanan cuhaqqı. Astarxançe hay maşin aqqı qali, mana yişde q'əsta manı kariys sa cula. Vallah, ek'nor deş ıxha. Goyne hayın xaybı ingam deş ıxha. Ne deşin karbın yudum. Hamanı yik'el g'ayı axu, hamana ne axu, hayın xaybı şi hayın kutu. Hamani aynen içeeşe. Ay hamani aragançe. O şimdi tural qacal odun, haşençe. Ne? Ne kupa mane q'una kivi iyaz. Ho, hamane ak'elil axu. Yik'el axu mane, g'ayı bak, vallah, g'ayı yik'el. Qırda xav yaqana. Ho, ho. Yani immı deş, şimini hamasa kilon potkasına şen xavıy. Avatı içeyşika sana. İçeyşika sana zı qadı hayin. Alat, xənçe qadıyn alat vodun. Ho, ho, gınabı ta, umacıbı ta, qoot'al, goyne hale zı vas düzüm, ıkkiykne hale gınabı tamı deşdiy ki de qoot'alam deşdiy. İçer xav. İçer vuxa bıde vuxa bı, zı xəppa hagi, arnani ki ze eşim şiz qox farasın çuru, in kulfatı çat ixhecen. Be, qara işi in manı tülü sikı qayla vodun. Buharat zeyletıb diye cavab. Ho, o xarabıd iletda, maşallah, şena açıbı vasa karbı ixhe. Şena çil iletda, man givçer. Goyne qa'abı yemiş, goyne aşı, aşı. Şenab xəbna koşiy. Ha şeng'ı qattipxhıniyn idinar, həşde işbı. Cun ay cud de bala. Həşde ha insanar. Hiç cud işte, hiç cud. Maxut. Baxayni 40 günü qaybışqıp vob vodun. Haman 40 gün haman müşleş qançe sen çeylağa qorşuk avqa qayki qayli. Qiyğa vuk'le taşıyqa qadı, qiyğa mani müşleşqa qadı. Haman camanı çala göle alla qadı bax. Ha, cine qadı, qayaq qiyğa qabı. Çine qanen ki qabı yaqa maniy. De mani vaxtlar. Quna quzay ki qadı. Quzayli. Qorşuk. Quzayli. Quzayli. 40 gün aranı qona ayni quzayli ki ayka. Hamın işine ki aranı, man ögee mihmanar alhayke. Mihmanar, ho, ho, maşallah, maşallah. Xəppa, xəppa vuxha, yelağıs qulaylı vuxha. Qoçbıcab qaylı vuxha. Maşallah. Həşde Azerbaycanın sura bu şahişi millet ikinci. Həşde de Azerbaycan mıb vob kardeş mihmanar. Axır şaqa bu qoyun mı de millet qap şa işi mış. Bax, payımıza şaqa bu payımızda sa çocuğum maqa ıxha, hebire emiterim ha vuxha. Goyne hayni qaşın qun eme oğlu, hama aranı vuxha. Ama qalnesine qabay. Qulnis abayli. Maxut bala. Mana qalana mihmanar ale guhari, valnişle ğayrı xana xana ca. Maşallah, adamiy yığıza hale maşallah. Onca mihmanar vuxhaym. Mihmanar atmış. O mihman, xərra mihman atmışın xaa vodun. Allahın qaç qurayın. Vallah. Xərra mihman atmışın xaa vodun. Bele mihman deşin, haman turaxan de pibi qarıyki. Vallah, bax. İncikmiş bu. Deş, hamana sima var, qoqara acı abıme. Şimdi ucaq qavile ki, immı deş ıxha. Hamana sima var, bax, yok. Vallah. Mana qoqara, Allah yahu, inçken ki mana geçti tülü bu de qadı bax. O, o, bu bax. Qadı balkanar. Vallah. Kule kule ne haşına xhinen guler ilyo durayın mamacıla. İn həşdiyn xhinne bolba deş ıxha. Battağıncılar ka ilyad qurıcı bat. Mamışke çözmüşqa, çözmüşqa qan. Allah ne ya. Balkanaaşqa. Balkanaaşqa deş, manı insanaaşke. O. Goyne hama yizde qara qurte hele. Xətta qıviyn xaa vodun hayin. Xətta. Həşdeb hayni vallah, eyhe, eyhe, vuşun xhinnen otxhuniy, ilyod qoyu deş, şunne aşoqqaman man kar. Aşoq halalın kar otu diyor. Vakre joy, haman guk'le brigadir ixhe vo, minnat angar dikana. Kaç aşım şilik ki kamen kar. Şasıd ixhe dedi, ixhe vo hamana brigadiriy, vallah da asına mang'uni. Deş, qari o mısra deş. Sa siv aqqı deş, hamani vəq'əbışqa qonqo, hamani astarxamış eyhe. Haman goy sa siv otxhun deş. Haşin limanatıb vayk'e eyhe. Hamani limanatına şu aliv şu. Hamançika sana siv atmış, səherid otxhun. Vallah, bax. Sa siv otxhun insan deş vor. Ayki deş orda. Deş. Hamani çobani valik va. Ho, ho, ho. Haman kralına mayeli vəq'əbış qonqo, haman adam esi otxhun. Galesi yok. Ho. Goyne, maşallah, bu cür nimee uftarani arkan. Həşde payın xilin insanar matib olma. Mahrum insanar alevcikle qaşın qaşın kardeş vodun. Vallah, bax. Xivena de hamana dinusi cona inar, vuc imam vo. Aman rahmetna acın. Didey va şehey. Aşu? Азим дидей. Азим ва дидей. Гьоо. Гьаман гъуна хыдыл. Хыдыл. Гьоо, чожна Азим. Дидей вуч? А шу не гьа, мана динна? Шейх те, шейх кахна. Гьоо, шейх. Азим дидейна хыдыл. Гьоо, Азим дидейна хыдыл, гьаман куй дарс гьуву ва, гьаманкъус. Чуке дарс алятӀу. Гьоо, чуке хана дарс чуке алятӀу. Махахна бабай ва шейх. Гьама кахар кӀына мана. Гьама гьо дарс алятӀуна ха шу. Гер ин ишиш мыса гьаьшде гьайин инсанар пис хъепха. Гер иджу ха къадеш. Иджу не манкъукӀле ацӀа, дюле хъаьтту шакӀле ацӀа ва. Амма шен гъуна дера чукӀле ацӀа деш. Гьашинкъани шейхе манкъус дарс гьуву ва. Гьоо. Гьаман гана инсан ыха окуда мана. Чике шим мыс мыка хъидепха, чике мана кулфат тӀелеб элеб идяву хо. Дишде са инсан на хат диш дию мама мена кулфат. Динас на харамат. Вухьана ау. Жамаатна вухьана. Гадебише, жегьилеше, кьаьсин. Машаллагь, машаллагь. Де зы вакӀле иише, гьаман йишин кулфат, вухьайн кулфат, бу бели кьоьлленанкъуну таште гьаман кулфат еди-дакки куюкта колдешан. Амма гьаман 12 кулфатын гьале гьаман. Гьалеки шукур Аллагьылхъа гьаман шас калгулана деш. Гьаьшдиинмышис, васи шокена, мани вушди хыдылашис, духпишис, йишпишис, маса жегьилешис, жегьил едашис. Жоне, амамишис, жоне, шу, жо васина гьасы, жоне эгьес, амамишикӀле, гьоо. Яшайиш кожина заиф. Чуй, не, Дюнья жо суккана хуб яшамыш авхьама. Дюньямыб эхратым бахтивар вухьама. Гьоо. Медын жоне я. Чыкамыш хъагьыр яхъкъы. Чыкамыш хъагьыр яхъкъы, гьалеки иншаллагь мани вар дешил аьлгьааьсынмы, амма. Де къийнийнкъе шахъа машин акӀвай севкӀалас деш. Чоры валла кони, чоры ха кони яхъкъы. Ора кесана Насилхъа гьыйкӀан. Нахъа мейгу. На хъамеэна, гьамана машнеес хъаме. Инейнче коршик ал хъамеэга. Ина кунан йыкӀанкъа, мани йыкӀан чиник операция гьаъас хъыкканкъа. Гьале ма ват атӀа хъадеш, къыйд ват хъадеш, ма са куту кукко. Вухьа. Гьамани марджу вашей, гьама хъамее мани гадей харчы, шенса гадей харчы. Яхьана на харчасыр. Валла чархана инсан аша хамегиш. Гьама шахъамеегу валлагь НасилкӀе. Гьашини коршун огил хъайхье манче машин хъайле. Гьоо. Гьаманке махъа хъыккы. Къойне ина къайыбы катыл хъыкканкъа ина тапалы, тапал хъайыккы. Игеб кырмее НасилкӀе, гьайна чыркы гьайни инсанас гьайна чара деш. Гьаьшде гьайна кьыдим хъоо, энче наьхуьрне гьайна инсан гюъарас? АйкӀан мер наьхуьрне чаа ар? Гьоо. Бели гьамани шебини сосуна я сахъво серкӀынна деш. Я гьамани кулфатбише вахъ гьаьшдед, она авзун, анай мысане хъоо, селен хъыкамене хъыккаку. Са эйхье чун де, яхкъ гьасканий гияр шей мукаш бихьене машней ар. Ваб саваз васана гьаъа, саваз васана гьаъа. Гьаьшде гьайна зы яхкъе гьаман мени пазю менче хъыйгъечӀас. Ини шенче ёх, шенче ал хъыйгъечӀас, гьамани кунах кыват литу. Валлагь Насил хъайык вак. Назла адий йишди хивна гьайна лап едона, гьуьрматыкана едона, къарий, заъфорна. Манкъыхъ гьайна 12 ушагъ. Йичуьлле ыхана ичи, хьебуйре гаде ыха. Дешений вахтал, совет гьуькуматни вахтал, гыргымулэ шала ацӀан ина яшайиш дагъамда ыха. Мед гьайна гьаьшдед, мед гьашениджа вахтал лылын хинне водун дагъамийвалла вумна шахъа, ишыгъбы ики деш, яхъ деш да джаб. Эсин ме дагъамийвалла вухье, мани жон мышихъа вухьа хуб, машаллагь, насигьатыка, хер къавджу манмышикӀ. Гыргым эвли вообум, гыргым аб эвлемишав имы, невебы, нетижебы вухьайн манмышихъа. Гьаьшде йидж инаа ворна, кьоьлле сенодон кьаьсда кечмишхьайн, рагьматыхъа аркӀынийн, жена кьаьсда. Йидж гьалекис, машаллагь, сагъра, гьайни хивее ешимиш эхьи, гьаьшде. Хивее ворна, югра ворна, арабирда да гьа кьаьсин инсанар сыкӀылин джо вуб эйхьенбы. Джыр кырвалбы маьхдын джо вуб эйхьенбы, югра ворна гьаьшде йиджер, ушагъашика кӀыни гадейка ворна инаа ар ейхье. Шен чемы кьылна абайленбы, кьыдмын абайленбы, илякка гьаъас, ёхламиш гьаъас, едигьар, кьаьсинмы ёхламиш гьаъас. Йо, кьаьсдий къайджес абайленмы, йишба, духба абайленмы, невебы, нетижебы абайленмы. Хош гелди шу. Сагъ ол, вар ол, шос айнахъа ши гьесабы гявъу. Гьаьшде ед гьесабы кей айнахъа абы, мани дагъамийвалика, ина ашахъа яхъыб дешда. Жесыб джанана сагъвалла гьувлена шосыб, йидж шале нимее разира, Аллагьыр желе гьама разира ихьена, сагъ ол, вар ол. Зы кӀына сосорна. Гьайни абайна. Жес джанана сагъвалла гьувлена, йикӀена шадвалла гьувлена, жени балабышле аьммашы, куямышы ихьена. Ши саджигее ешимиш ей вухьайн, 12 сенодон сана-санкъуле разий вобум, гьаммаше разий вухьанмы. Хъигъна къайни хурни сосаш шеб, гьамаьхуб на кьил валлагь гьаъас къисмат аъана. Ана зас лаб чарик ыкканар. Сагъул-варул, шо сана гьаъа абийс. Зынар гьайна жекасана, ейхьана, едикасана. Вухьана, воохьана, гьуьрматцына гьааъана. Йиджее гьамагьар пши 12 ушагъ хаьд хъиъийн, шинаб де жес гьамагьаб гьуьрмат гьааъана. Сагъул-варул. Эхи къанини вахталис Аттални хивен чеши апкӀанмы. Нимаана дагъамийвалла вухьиб Аттални хивее хъаулкъепчӀис, шас сымана дагъамийвалла кӀелебхынна Атталбишди жамаатни гьувуйни гьуьрматыле хъийгъа. Назла адийс ши иштирак аъана джанана сагъвалла, йикӀена шадвалла.